Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Вахрушева. Маин пусйымон луиз туннэ нунал, матысь 15 минут ӵоже ивортомы. Вакчияк валтӥсез сярысь. Сюлмаськонэн пумитало каникулъёсты Кизнерын улӥсьёс, урамъёсазы бадӟымесь гуос. Ар талэсь азьвыл мытэм лэсьтӥськон уж дугдытэмын. Нош бервылъёсыз кышкытлык вайо нырысь ик нылпиослы. Туннэ школаез йылпумъясьёс математикая огъякун экзамен гожтӥзы. Та предмет быръёноосыз, профильной нимаськисьёсыз пӧлы пыре. Кызьы сётӥзы экзамен Алнаш ёросысь выпускникъёс? Даун синдромен нылпиослы юрттэт. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания но «Эктоника» проект ляб тазалыко нылпиослы юрттон вылысь благотворительной концерт радъязы. Санкт-Петербургын ортчись экономикая калыккуспо форум радын Удмурт Элькун но «Этнодеревня» компания куспын огкыл юнматэмын. Уж кагазъя Калуга котырын интыяськем лулчеберетъя «Этномир» центрын Удмуртилэн азбарез кылдоз. «Этномир» центрлэн тодматскон шаерамы ортчиз вал ини. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов мер огазеяськонъёслэн кивалтӥсьёсынызы пумиськылыкуз нимысьтыз презентация радъямын вал. Табере та центрын Удмуртиез возьматонъя нырысетӥ вамыш лэсьтэмын. Отын бадӟым инты висъяськоз Удмуртиысь промышленной комплекслэн ваньбурезлы. Возьматӥськозы удмуртъёслэн архитектурая, лулчеберетъя, пӧраськонъя аспӧртэмлыкъёссы. Озьы ик луозы музей, конференц-зал, кафе, гостиница. Удмуртиын дано конструкторлэн Михаил Калашниковлэн 100 аръем юбилеезлы дасяськонъя комитет кылдытэмын. Со сярысь пуктэтэз юнматӥз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов. Комитетэн со ачиз ик кивалтоз. Со сяна оргкомитетэ пырозы на мукет элькун кивалтӥсьёс, предприятиослэн но организациослэн кивалтӥсьёссы, мер огазеяськонъёслэн ёзчиоссы, журналистъёс. Михаил Калашниковлэн нылыз. Калашниковлэн юбилеезлы дасяськонъя кенешонъёс радъяськылӥзы ини. 2019-тӥ арозь трос ужъёсты быдэстыны чакламын. Иж тыметлэсь ярдурзэ чебертон-тупатъян ужез азинтоно. Пыӵал тӥрлык поттон заводлэсь ог люкетсэ ке но тупатъяно-выльдоно, музейез паськытатоно, туала куронъёслы тупась кароно. Валтӥсез ужпум — Удмуртия сярысь ивор-тодэт вӧлмытыны. Кызьы шуиз Александр Бречалов, быдэс дунне тодыны кулэ: Удмуртия — со Калашников, нош Калашников — со Удмуртия. Пичи Пурга черкогуртын шараям тылобурдо грипплэсь ыштонъёс 60 сюрс манет пала люкасько. Со сярысь ивортэ Россельхознадзорлэн Удмурт Элькунъя но Киров улосъя управлениез. Карантин улсын чаклам ужрадъёс азьланьтӥсько. Ӧнерчиос тылобурдо вордӥсь нимаз хозяйствоосын, тылобурдо сӥлен вузкарись магазинъёсын эскеронъёс нуо. Со сяна, рынокъёсын рейдъёс радъяло. Тодады вайтомы, Пичи Пургаын тылобурдо грипп шараяськиз кылем арняе. Соин сэрен черкогуртын карантин ялэмын. Со сяна, Пичи Пурга котырысь вить иськеме интыяськем гуртъёс кышкытлыко зонае пыртэмын. 10 иськемысь гуртъёслы ялан чакласькыны пуктэмын. Тылобурдоен вузкарон но палэнэ поттон уретэмын. Калыклы нош ӧнерчиос эскерем интыосысь гинэ тылобурдо сӥль но кукей басьяны дэмлало. Сюрес кузя яке мукет чаклантэм интыосысь быръёно ӧвӧл. Нош чипы курег басьтыку одно ик ветеринаръёслэсь ужкагазъёссэс куроно, шуо ӧнерчиос. Туннэ чугун сюресъёс вылын кышкыттэмлыкъя калыккуспо нунал. Со радын чаклам ужрадъёс борды итӥськиз Удмуртия но. Макем кышкытлыко луо чугун сюрес вамен выжоно интыос. Кытчы вуттыны быгатэ чакласькытэк но дыртыса ветлон. Ӧнерчиос рейдэ потазы, водительёс но мынӥсь-ветлӥсьёс пӧлын валэктон уж нуизы. Ӧнерчиос водительёслы эшшо одӥг пол тодазы вайытӥзы: чугун сюрес куронъёсты быдэсъямез, сак луэмез кулэ каре. Берло вить ар ӵоже Удмуртиын чугун сюресъёс вылын 20-лэсь уно авариос пусъемын. Ньыль адями бырыны, 18-эз сӧсырмыны шедиз. Нылпиослэн гужем каникулъёссы кутскемен, кышкыттэмлыклы эшшо но бадӟым саклык висъяно. Нырысь ик со сярысь малпаськыны кулэ анай-атайёс, пусъё ӧнерчиос. Трос квартирая коркаосын улӥсьёс понна нош ик выль йыр висён. Коммунал юрттӥськет понна уксё нормативъёсъя яке счётчиклэн лыдъямезъя тыроно. Огъя корка понна нормативъёс табере 1-тӥ инвожоысен 30-лэсь трос категориослы люкемын, азьвыл куинь гинэ вал. Выль сямен лыдъям платёжкаос пӧсьтолэзе вуозы. Пайдаез татын соин луоз, ӧжытгес тыриськонэз, та ОДН шуон понна, ОДН понна тыриськонъёсыз ӧжытгес луозы. И нормативъёслэсь но ӧжытгес луэ тырыны, куке лыдъяськон мынэ общедомовой счётчикъёс пыр. Бадӟым сюлмаськонэн пумитало нылпиослэсь шутэтскон дырзэс Кизнер черкогуртын улӥсь анай-атайёс. Урамъёсазы бадӟымесь гуос. Со котлованъёсы тылпуэз кысыны вуэн ёмкостьёсты интыяны чакламын вал. Нош лэсьтӥськон ужъёс ар талэсь азьло дугдӥзы. Туннэ соос бадӟым кышкытлык вайо нырысь ик нылпиослы. Кизнер черкогуртын улӥсьёсын пумиськылӥз милям съёмочной группамы. Одӥг случай гинэ ӧй вал ке, озьы отчы пыро и, ну, не та ямаен, мукет ямаен, одӥг пиез озьы завалило, марым. 6 метр пала мурдалаем котлованъёсты Кизнер черкогуртысь ульчаосы кылем арын куартолэзе гудӥзы. Ваньмыз тямыс бадӟым гуос. Чакламъя, котькудаз тылпу потыку кутӥськись вуэн кык ёмкостьёс луыны кулэ вал. Нош туннэ татын ужъёс дугдытэмын. Когда начиналась эта вся работа, мы у строителей спрашивали, надолго ли это всё. Нам сказали, на две недели примерно. Ну, мы решили, что две недели, да, мы подежурим на этой улице, на этой площадке, детей покараулим своих. А всё затянулось, смотрите, уже год прошёл. А весной что здесь творилось? Вся эта талая вода шла именно вот в эту яму. Был просто котлован, наполненный водой. Бока все обваливались. Было очень страшно. Со дырысен нылпиосты ар ӵоже эскерыса ветлоно луиз. Таиз котлован нылпи площадка шорын ик гудэмын. Тулыс ву тудӟон вакытэ шудон инты ӝыныез гуэ кошкиз. Кышкытлыклэсь утиськон вылысь сое котыртӥзы. Пиналъёс медам усе шуыса, ограждение лэсьтӥзы войсковая часть. Ми учкиськом со ограждениосыз, чтоб медам усе шуыса. Усё ке, тупаттӥськом асьмеос, а если уж трос усё ке, то войсковой частьлы вераськом, соос лыктыса тупатъяло соосыз, лэсьто. Вот одӥг котлован, шуом, школьный маршрут вӧзын кошке, сое уж туж умойгес учкиськом. Нылпиослэн каникулъёссы кутскизы, гужемез анай-атайёс кышкаса витё. Кенер кутӥзы, ну, та кенер-а, мар со кенер тани? Татчы пиналъёс тани тубо, васько, это же лесенка, для малышей особенно. Кыӵе умой гинэ тубат, тубат. Мячикен шудо, ладно, шудо мячикен, чыжо, чыжо, мячик, пе, яме. И отчы пыро со, отчы пырыса басьто, пе, со мячиксэс басьто, отчы пырыса. А вдруг музъемед куашкалоз? Туж тань, туж трос ву вал та котлованын, точно со озеро кадь вуиз татын. Туж-туж кышкыт вал нылпиос понна. Кызьы валэктӥзы ёрос администрациын, ужъёсты кутскиз Ульяновскысь огазеяськон, нош бӧрысь тупанкыл лэсьтӥськисьёсын дугдытэмын вал. До завершения гражданско-правового спора между Министерством промышленности и торговли Российской Федерации и акционерным обществом, до этого разрешения площадки будут находиться в том состоянии, в каком находятся сейчас. Контроль за безопасностью, напомню, осуществляет и войсковая часть 55498, и муниципальное образование Липовское. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ кунысь выпускникъёс математикая огъя кун экзамен гожтӥзы. Та предмет быръёноосыз, профильной нимаськисьёсыз пӧлы пыре. Сое нырысь ик гожто техникая вылӥ дышетсконниосы мыныны малпась егитъёс. Кызьы сётӥзы экзамен Алнаш ёросын, Александр Бикузинлэн адӟытоназ. Асьсэ мылкыдзыя математикая экзамен гожтыны Алнаш ёросын 86 адями мылкыд кариз. 9 часын ӵукна ик ёрос центрысь школа азьын люкаськизы. Ӝеганы уг яра. Кин ке серекъя, эшъёсыныз вераське, мукетъёсыз мур малпаськонэ выемын. Сюлмасько, но мылкыдзы капчи. Мылкыды туж шулдыр, профильный математика туннэ сдавать каро. Мон малпамъя, экзамен со не только сыӵе испытание, кудӥз улонад ортчоно, а кызьы ке но в какой-то степени праздник, а мар-а шуод. Вот, и со праздникы, конечно, умой-умой дасяськоно, и туннэ туж малпасько умой сдать карыны профильный математикаме. Экзамен сётон вакыт ваньзылы капчиен уг сётӥськы, трос дасяськоно, ваньзэ чакласа потыны кулэ. Ой, туж секыт, на тон успокаивающий таблетка сётон сэрен, ладно, спокойно изиськод ини, ӵукна султӥськод вал, ӵукна 6 часын ини отын. Мар кароно шуса повторять кариськод, купа коленки трясутся, туннэ ини шуса, ещё туж зол кышкаськиськод, черке пыриськод, вӧсяськиськод, свечка пуктӥськод, йыртӥськод шуса. Собере али но туж зол сюлмаськисько. Экзамен кутскытозь ӝыны час кылиз, егитъёсты школае пырто. Ёросысь дышетонъя управлениен кивалтӥсь берпуметӥ сӥзёнъёссэ вера. Традиционно, чтобы у вас всё прошло хорошо, удачи вам и ни пуха, ни пера! Всем 100 баллов гарантирую, молодцы! Экзаменэ пырон вылысь котькудзэ нимысьтыз ӧтё, паспортсэ чакласа, янгышъёс медаз кылды. Нош классэ пырон азьын корт арбериосты эскерись янак пыр ортчыны кулэ. Таиз ни кышкытлыклэсь утиськон вылысь. Дышетӥсьёссы нош ураме кылё, сюлмаськыса витё йылпумъянъёсты. Туж сюлэмшугъяськом, умой сдать мед карозы кадь ке, трос балъёс мед басьтозы и умой институтъёсы, вузъёсы мед пырыны быгатозы, асьсэ малпанзыя, кызьы малпазы, кытчы пырон. Экзаменъёс 19-тӥ инвожоозь кыстӥськозы. Берпуметӥ предметъёс пӧлын история но химия. Бӧрысь йылпумъянъёсты гинэ возьманы кыле на. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Даун синдромен нылпиослы юрттэт. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания но «Эктоника» проект ляб тазалыко нылпиослы юрттон вылысь концерт радъязы. Таӵе ужрад ортче арысь аре, нылпиосты утёнъя калыккуспо нуналэ. Азьланьтэ Елена Егорова. «Чебеляй» студие ветлӥсь нылъёс но пиос ӵемысь мерлыко ужрадъёсы потало. Нош «Эктоникаен» радъям концертэ кыкетӥ арзэ пырисько. Покчиос валало: ляб тазалыко нылпиослы юрттон вылысь дасям ужрад кык полэс пайдалыко луыны кулэ. Нырысь ик Даун синдромен курадӟись адямиослы тазалыкзэс юнматыны коньдон люканы юрттоно. Нош собере учкись калыклэсь но куронъёссэ быдэстыны тыршоно, чупрес эктоно, кырӟано. Бакчаын ужаса, сажаёно, татын шутэтскын, таӵе шулдыр азе лыктэм потэ. Тимерхановез, со егит артистъёсты, звездастэ туж адӟем потэ. Благотворительно обязательно со кулэ, туж тодӥсько, бызьылӥзы но туннэ. Благотворительно пиналъёслы кызьы озьы уд юртты, обязательно юрттоно, пиналъёс понна, егитъёс понна. Пиналъёс — та наше поколение ведь, асьме воштӥсьёс будо, соосты всегда юрттоно. «Эктоника» проектэ пыриськись кырӟась-эктӥсьёс ваньзы сямен дась луэмзэс веразы концертэ вуыны. Туннэ ужамзы понна коньдон ӧз ке но басьтэ, уз куректэ. Артистъёслэн лачак таӵе концертъёссы трос, кудъёсаз соос могут уксё лэсьтыны, подзаработать, шуом. Нош таӵе концерт одӥг пол лэсьтӥське. Сейчас мы решили такой сделать общий сбор, потому что понимаем, что, ну, денежки нужны всем, и решили посотрудничать с «Эрой милосердия». Собираем, отдаём, а там уже дальше распределяют. Концертын люкам коньдон одӥг ке но сӧсыр нылпилэсь тазалыкзэ юнматыны, яке нош улонзэ утьыны юрттӥз ке, со котькуд артист понна, котькуд учкись понна бадӟым вормон луоз. Елена Егорова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Игра ёросысь Сеп гуртын италмаслы сӥзем праздник ортчоз. Ӵуказе отысь культура юртын ужасьёс «Италмаслэн сяськаяськон вакытэз» нимо творчествоя мастерской усьтозы. Доразы кылбурчиосты, кырӟасьёсты, туспуктылӥсьёсты, суредасьёсты но вань мылкыд карисьёсты возьмало. Таӵе пумиськон радъямын бырем гуртъёслэн музейзы ӵектос улсын. Именно проектмы милям «Италмас» нимаське со музеймы. Вот со проектъя ик тӥни та тань именно италмаслы внимание луиз. Каждый гуртын, тани бырем гуртъёсын, котькудаз будэ италмас. Возь вылын но, тани шудон пӧлын но, о, котьку тулыс усьтӥське италмасэн кадь. Именно со шунытсэ сётэ, чеберзэ сётэ. И со шоры учкыса, кыӵе ке улэм но потэ. Шуныт нуналъёс огдырлы гинэ вуизы, шуо синоптикъёс. Кӧснуналэ куазь шуныт возиськоз на. Нош арнянуналэ ини шаерамы салкым омыр выльысь кузёяськыны кутскоз. Нуназе 12 градус гинэ нольлэсь вылӥын возиськоз, зорылоз, тӧласькоз. Нош зэмос гужем куазь, ӧнерчиос чакламъя, шаерамы инвожо толэзь шорын гинэ вуоз. Таин ваньмыз. Шутэтскон нуналъёсты пайдаё но шулдыр мед ортчозы. Ӟеч луэ, умой шутэтске.